Guayna ta Happy Mother's Day wish lou ni e. Sei gualana bammei guay, Ravguangc ruina aniu guay khang pui gaymei tiiloumei khang ta neihla bam ni, neihla bam mak ni twmei thalou ni e. Meic guayna neihla bam di ni. Sanaumei tei neihla chang lam na ni. Ravguangc ta pui, Ravguangc ta thuanc kuna aniu phuamling khang pui gaymei zu tiilouna bammei khang ta, mata khat Ravguangc ta thuanc ku thena aniu thau dinglouna, Hallelujah tei kauliang kathumhlou dat khou da ni. Dungc kana kan thena, Ravguangc ta thuanc kuna neihlana pui guay tho. Nangniw bam kumna dungclou bam pu o, nangniw ta chakhwang swmei Ravguangc ta thuanc kuna ni pui guay hei dungc bam tho. Pui makmei guay, Ravguangc ta thuanc kuna kumna kau chamlou kho. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thuanc ku the, meic guay dungc keylou dat tho. Asei special swmei tuang pui guay ta chakhwang swloumei thuanc kumei tuang tingmik khou, Ravguangc tuang lat ruina kathai cham dat khang, chakhwang swmei tuang phuamling khou leaders na bammei guay ruina kaganv gaymei tiiloumei khang ta neihlamei thuanc kumei daw e. Kumna asei pui nunc guay tuang tingmik khou ai rui ra khang chamdaloumei tuang pary tuang latdyn hei, The beauty of a godly mother, ramei thei the characteristic of a godly mother samei tuang lam khou kaphian cham khang chamdalou e. Katuang text tho, Proverbs chapter 31:1 khou ruina 31, whole Bible khou pui gaymei tuang lam khou, pui gaymei ruina na ta lungc nimei tuang lam khou chamchuina chamloumei khou ruina kathai cham khang chamdalou tuang the. Abraham Lincoln ruina kamei saloumei tuang lat bam tei kumna sei ni salou ni e, samei thu, No one is poor who has a godly mother, sa e. Ganv khat ruina, aniu pui hei ravchaptatmei, rav ta thaymei pui nai tu thu, nang khang lungcsimei, gay makmei, gay makmei twmei mak khe. Kaganv kathuicna khou gaymei rana, suaihiam rana aniu pui rav ta thaymei, nang pui apui swtowmei hei gayna lungc, gayna lungc puni na saloumei hei, mpeyna sumei gaymei tuang lat ding e twmei mei khang laatowmei tei sei kumna salouna bam tuang e. Sei hei aniu guay khou Ravguangc zianloumei pang khou na aniu phuamling khou kaikhunhmei guay khou pui gaymei tiilouna bammei hei tabui thangc rui guang tuang cho twmei ganv khou, Ravguangc ruina katuang zianmei kaipat swna nang khang akhang pui gaymei tiilou tuang e twmei sei salou ni e. Proverbs chapter 19 verse 14 khou kum hylou e, Meic akhat rui kapui kapu khou rui kai akhat ni sian la nuh e, tiki ringhpouc na rui ningtingmei now tiilou e, na sa e. Mi hei mpeyna sumei tuang, Ravguangc tuang ningting laatowmei pui khatni gaymei zian thaymei pui hei Ravguangc na ruina aniu laatow tuang e twmei hei than thiak thiakna Ravguangc tuang lat ruina aniu ta sei salouna bam e. Aniu phuamling khou ni thei, pui gaymei, thauna gaymei, Ravguangc tuang siamruai tuang taanv khou ryanra lak keymei makna kage naimei tuang bam guay khou ta lana Ravguangc zanc khou kalumlouna, zian lamei tuang taanv talouna bammei kaguay hei aniu phuamling khou suaihiam laatowna bam e. Kaikhunc guay khou ni aniu suaihiam laatowna bammei na pui swna bammei guayna ta Ravguangc ruina kaganv kathuicna khou suaihiamlouna, kakakha louna, Ravguangc tuang hym lungcdauh bammei pui guay sw kan di o twmei tei ni, azat ruina mi lungning khou neihlamei thuanc kumei tuang lat bammei kum salou tuang e. Kumna Proverbs chapter 12 verse 4 khou ni kum hylou e, Now gaymei hei kaganv tuang zauc e, tiki kaganv zauc tizak bammei hei thu, tizak bammei now tei thu rou khou nchiat ra naimei kum tuang e, na salou e. Ningtingmei ravchaptatmei pui, ravchaptatmei now hei thu kaganv tuang zauc tigayloumei tuang, kaganv tuang crown sw nuhmei tuang kum e, na kumna saloumei mpeyna nai e. Kum e tiki rav ta thay makmei pangmei now thu kaganv zauc tisiloumei tuang, kakai khunc khou, kaganv khou, zianmei ryanrui khou simei gaymei, zakmei phungc bammei thu rou lungc khou namsimei tuang nchiat ra naina, aniu taw khou sa tu bone cancer swmei ganv khou rou khou suna khang ngam makna bammei tei le chammei na saloumei hei mpeyna sumei tuang ding e twmei kumna mi khang sei laatowmei kum salouna bam tuang e. Kumna aniu mi tuang Proverbs chapter 31 verse 1 khou ruina verse 31 lungc phou zauc keymei ganv khou kalang kanei pana aniu dimduan cham khang sw khou reyliangmei khou thu, verse 1 khou ruina 9 lungc khou mi hei, Rav ta thaymei ningtingmeipui ruina, kanac gaanv pu guangc swna bammei ta chamchuina chamloumei, Ravguangc rui guangmei ningting naina, kanac gaanv pu ruina guangc swna lungc bammei hei, guangc akhat ruina kandih khou kamei taan nimei tuang, lungc nimei tuang lam khou saloumei tei, verse 1 ruina 9 lung naimei tei kumna reymei khou zauc cham bam kho twmei tei kum salou ni tuang e. Kumna verse 2 khou, aniu Ruangmei lat paplou ni e, nang hei ai rui nzianmei na mpouh kahak e, ai huayneymei dawloumei na mpouh e, ai nang khou tabui nchamlou nina cho, na kumna mi khou salou e. Kumna aniu New Living Translation khou verse 2 salou kum hylou e, O my son, O son of my womb, O son of my vow, na kapui ruina kanac ta kalungning sing khou nzianmei naina, anac pu le, abungc lungc khou rui pan panmei anac le, Ravguangc khou lungding swloumei anac le na, anac pu, anac le, anac le na, sadat sadatna saliang kathumhna loumei hei, ringhpouc Ravguangc ta thaymei, ravchaptatmei, Ravguangc rui guangmei tuang ningting tei naina, kalungning sing khou kanac ti hei nzian changmei naina, mi tuang lat bam hei sadat sadatna saliang kathumhna salou tuang e twmei hei mi khou aniu zauc pui ganv kumna how e. Kumna verse 3 tei kumna hylou e, nang pumtan guay tei ntumei khang sinsw riu, khatni nang tuang sianlan guay tei ntumei khou piulou riu, mi guay hei rui guangna nunc ta swmaan puni, twmei tuang lam hei kum salou e. Ravguangc ta thaymei, ravchaptatmei ningtingmeipui sw pi zaeng khou na, kanac gaanv pu hei Ravguangc ta, guangc swna kakandih khou Ravguangc tuang sianrui tuang taanv taan nimei hei, Ravguangc hu khou thanmei tuang panty swna, nchumhmei tuang panty swna, Ravguangc rui kahaw makmei tuang panty lulung, tu gaanv tuang simei khou tei keylouna lung mak khou ruina, tu gaanv, tumei tuang simei khou tei nang keylouna lung riu, na mi khou than tiak tiakna saloumei. Mi khou tei keylou e ta thu, guangna ruina taanna bammei tuang tuan guay khou, simei khou, gay makmei khou zaylou puni twna chamchuina kumna chamloumei tei kumna how e. Na verse 4 khou ni kum hylou e, nking o, Lemuel, guangc thu zauczang lak nina e, zauziu kahaw lak nina e, guangc rui zauczang e thei, latdanv guay tei amu puni, akhatni lungcsimei ta zauclou thay mak puni, na samei, mpeyna nchumhmei tuang lat ta salou ding e. Kumna aniu meic guayna thay e twmei thu, zauczangmei twmei hei khatsina aniu khang gaymei tuang mak e. Aniu tuang kandih guay khou, aniu tuang society khou, zauczang lana, kapumc zang kasi lana, zang thak am lana, zang zangna theina tanmei maansei azuh bammei aniu how e. Kumna zauczang khou ruina, zauczang khou ruina simei hei kailuang khou kachin karana simei azuh patna bammei kumna aniu how e. Aniu kaikhunc khou, Khristianmei kaikhunc thu, kaikhunc khou now, gaanv, pui, pu, na nunc guay hei Ravguangc lungcloumei kaikhunc swna, aniu neihla zaeng gayna chwn cham lat chamna, chuzaenghna suaihiam laa towmei tuang kaikhunc swna lung khang Ravguangc saloumei hei, zauczang ba khou ruina kaikhunc guang lana, kagaanv ruina kanow kana ta, agay agi bai lana, latgay latlungna chwn sw mikdui keyna bammei hei zauczangmei hei si e, gay mak ge twmei tuang than tiak tina, guangc akhat ruina zauczang pui ganv khou, guangc akhat ruina talou nimei tuang latdanv guay hei kamei rui muh lana, kage naimei guay khou talou nimei, khalou nimei, ziatlou nimei guay hei mi tei taan ngam mak puni, zauczang riu, zauziu ta kahaw riu na, ravchaptatmei, Rav ta thaymei pui ruina, kanac gaanv pu ta chamchuina chamloumei mi khou aniu zauc pui ganv khou e. Kumna asei hei, aniu phuamling khou ni Ravguangc rui nzianloumei pang hei na, pui gaymei, Rav ta thaymei, ravchaptatmei pui guay, aniu kaikhunc khou, aniu rui nzianmei, aniu nac nunc guay tan ti hei, ataw ravchaptatmei pui ruina kanac ta Ravguangc zanc khou chamchuina chamlouna, Ravguangc khou huayneyloumei tuang ravsuai hei, kakhang na pou tiiloumei hei, Ravguangc khou tiigutlou dammei tuang lungding khou tei tiilou lana, chamchuina chamlouna bammei kumna, aniu nac nunc ti hei, alau na khou ruina nzianmei pui swmei guay ruina, kaniw khou nzianmei tuang lat sa ruina chamchuina chamlouna, Ravguangc lat hei pa palou lana, huayneylouna, kaniw panty hei Ravguangc khou tiigutloumei ganv khou, neih khat pui timei aniu rui nzianmei nac nunc guay hei daic thauna kaniw tuang taanv kabam baih baihna taancna lungcna ta bam sini. Pui tuang nzianmei, gaymei, nchumhmei nac nunc guay saloumei hei, kaniw tuang lungning khou nang tuang nzianmei, gaymei, nchumhmei lat tei chutan tana, Rav ta thayna chumhmei tuang panty kalungna, Ravguangc tuang hymdaihmei swna lungc ngam puni twmei tei asei Mother's Day khou pui swna bammei guayna rui na ni, aniu rui nzianmei na nunc guay ta kalumlouna, chamlouna, Ravguangc khou tiigulouna, taanna bammei hei taanchuina taanc bam kho twmei tei Ravguangc zanc khou rui na, sei hei meic guayna ta karianna bam tuang e, meic guayna aniu phuamlingmei guay taanchuina ni taanna bam the, taanc bam khou tei Ravguangc rui suaihiam tiilouna, gayranv buranvmei tei taanc putmei sw kho twmei tuang Ravguangc hei kumna, Saloupui tuang the. Kumna aniu taw hei verse 10 khou rui na 31 khou zauc key dat pi ganv khou, kapui ravchaptatmei rui na kanac gaanv pu ta salouna bammei tuang continuation tei, pui gaymei, ningtingmei, kheiliak gaymei, kaganv ta zianna, kanac ta zianna, siamruai swsuina swna bammei tuang lam khou, kagun gaymei katuang characteristic ta naimei tei kumna duinana zauc chamlou da kho. Verse 10 khou kum salou e, An excellent wife who can find? She is far more precious than jewel, sa e. Aniu tuang laa khou thu, now gaymei phu tow khang adih kung kan tu cho, now gaymei hei kasa kaphut suang kung e na salou e. Hei mpeyna chumh tuang e. Aniu kandih khou now azuh kawna aniu lungcna bam the. Kummei tiki, Ravguangc ta thaymei, ravchaptatmei, ningtingmei pui now kaw tow khang thu, mpeyna kung e na sa e. Rav ta thaymei, ravchaptatmei pui now ta kaw towmei thu, kasa kaphut, kaman kungmei suang gay du e na samei, mpeyna chumhmei tuang e twmei kumna mei khang sei laa towmei tei kum salou ni tuang e. Na verse 10, verse 11 khou ni kum salou e. Kaganv rui kata lwm gay lwm e, khatni kamei lwmsi zat mak ge. Kamei ringc bam san kaganv khang gay khang na swlou e, si khang swlou zat mak ge, na kum sa e. Ravguangc ta thaymei, ravchaptatmei pui hei, kakai khum khou Rav ta thaymei zaeng khou na, nzianmei gaymei tuang taanv tei taanchuina talouna bammei zaeng khou na, kakai khou lungcna bammei, kaganv, kapou, kanei khatni lungchamna bammei guay rui na, mi pui thu Rav ta thaymei, ravchaptatmei, gaymei pui taanchuina taanna bammei hei, kata lwmsimei makna, gayna thuanc kuna lungcna bammei tuang lam khou saloumei hei aniu mi khou how e. Kumna taw hei aniu zauc da kho, mi hei now gaymei, laa towmei tuang, katuang gunga tuang lam khou mi saloumei kum how the. Kummei tiki, Israelmei tuang history khou, Rav ta thay makmei, Ringhpouc Ravguangc rui na kaw nuh mak ge de na saloumei ta kawmei ganv khou, simei pat kanmei tuang, Israelmei tuang guangc tuang lam khou ni, mata khatna zauc cham khou, Reymei Guangc nunc chapter 16 khou rui na 22 lungc khou zauc key pi ganv khou, guangc Ahab tuang lam khou salou, meic guayna aniu guangc Ahab tuang pary thayna bammei tuang the. Israelmei kandih Northern Kingdom khou guangc Ahab na guangc swtau rapmei ganv khou kamei rui na Ravguangc tuang lat liamna, Ravguangc rui taanv liau sw riu twmei tuang lat hei kamei rui liamna, Sidon tuang kandih khou bammei ravmaengc kalummei guangc Ethbaal na Jezebel ti hei kanow khang kamei na guang the na sa e. Ravmaengc kalummei, Rav ta thay makmei, Ravguangc khou lwmlou makmei, now simei, kamei kaw pi ganv khou mi tuang influence tei kakhou naina, Ringhpouc Ravguangc rui na Israelmei nac nunc guay Ringhpouc Ravguangc ta kalumna bam khang twmei ti hei mi phaan tei taw thu, Baal tuang ravkai kasiam thauna Israelmei guay hei ravmaengc kalum thau the. Baal tuang rav kalummei na makmei, Asherah twmei ravpui hei, ravmaengc kalummei tuang, ravguay tuang kapui, mother god of Asherah twmei pui hei ni Israel khou laa bana, Israel kabam guay khou bammei guay na, Yahweh Ravguangc ta kalummei phaan khang, ravmaengc kalummei tuang taanv ni taanv thau the. Kummei ganv khou, Ravguangc rui na katuang lungpuam, katuang latzan hei, Rav ta thay makmei now, ravmaengc kalummei pui ta kamei kaw khou rui na, Ravguangc tuang lungpuam, Israelmei guay khou guang kamei tei kumna thay e. Kumna kham khou, kamei rih bam khou Ravguangc rui na kapanty nganvna laa ta kamei tei aniu kumna how e. Hei zaeng khou na, now simei, Rav ta thay makmei ta kawmei hei, mpeyna simei gaymei Ravguangc tuang lungpuam aniu laa towmei tei mi khou zauc pi ganv ni how e. Hei zaeng khou na, asei aniu Mother's Day khou, taw pla tei aniu kalummei ganv khou, Ravguangc zauzian suaihiam gaymei paan khou na, aniu tuang phuamling khou chabuan gayna guangna bammei hei, Ravguangc ta thuanc kuna bam tuang e. Asei hei chabuan swna bammei ganv khou, nangniw tuang panty khou, kaikhunc swna lungc nimei ganv khou, nangniw tuang life partner decision swna la nimei ganv khou nangniw panty hei Ravguangc khou tii gulouna, Rav ta thaymei, ravchaptatmei, latpiumei pui ta, nang tuang life partner nang kaipui khang, nang kaipu khang decision hei la chuina laalouna, nang chumhmei khou laalou e tei thu, nang lungc guang nimei tuang panty hu duan guay khou Ravguangc rui suaihiamlouna, chwn cham lat cham lana, neihla zaeng gaymei tuang panty kaikhunc swna lungc puni e. Kum e tiki, samei ki kumna, ta hap tuang panty pa kumna Ravguangc rui saloumei khou piu makna, decision khuaymei khou nang laalou e tei thu, aniu Christianmei thu, nowpu nowkawna lamei hei, nowkaw liang guat hei panty khang tingsaeng zaeng thei mak sa aniu kaw nina the. Meic rammei Rav ta thay makmei nunc guay, ravmaengc kalummei guay rui na, now hei kaw, kanei kathumh kawlouna, mi ni, kaw ni ni, kaw tam ni ni khou tam twmei tei aniu Christianmei thu Ravguangc rui mi tei nuh mak e. Zaeng rui na panty khang lungc chamna lungc nimei ganv khou, Rav ta thaymei, chumhmei, ravchaptatmei pui, nangniw guay decision hei la chuina lana, Ravguangc tuang suaihiam gana laatowmei tuang, kaikhunc swna lungc khang swlou o twmei hei, sei Mother's Day khou meic lungning khou, kadanmei zianmei nai zaeng rui na, chabuan swna bammei guay khou ni kum saloupui tuang the. Kumna taw hei, aniu, verse 25 khou na 30 lungc khou chadapui ganv khou, pui gaymei tuang, katuang character, katuang kagun gaymei, katuang honesty naimei, moral swmei tuang lam khou saloumei tei kumna how e. Verse 25 kum hylou e, Strength and dignity are her clothing. She laughs at the time to come. She opens her mouth with wisdom. Sa e. Ravguangc ta thaymei, ravchaptatmei pui hei thu, kaganv kathuicna khou, Ravguangc tuang ningting, Ravguangc khou rui guangmei tuang pumtan tei naina, kamei hei kagun kaga naimei pui swna, pheybaanc piumei kumna, piu tan tanna, ryanra lat keymei makna, pumtan naina lungcna bam e twmei hei aniu mi khou chapui ganv how e. Kaikhunc khou pui samei hei mpeyna, ryanramei kungmei azuh naimei aniu mi guayna the. Ryanramei kungmei azuh nai bam sini, Ravguangc khou, kapanty khou Ravguangc rui taloumei tuang, zianloumei tuang, khaloumei tuang experience tei naina, na nunc guay ta khatni tana bammei guay hei guang nimei ganv azuh khou Ravguangc rui gaymei khalouna guang puni de twmei tei kamei thay lana, guang nimei humei guay tei hei kamei rui nuirim rimna kazang gayna lungcna bam e samei hei aniu Ravguangc khou lwmloumei, Rav ta thaymei pui ram gay kiu aniu zaucpui ganv mi khou how e. Kumna kamei sa patmei guay hei ningting kazaumei, zianmei, gaymei tuang latkaeng rui sa patna, kaikhunc khou chuzaenghmei, gaymei, Ravguangc na lungcloumei kaikhunc khou lungcna lou bammei tuang lam khou saloumei hei aniu mi khou thay e. Kumna verse 30 khou aniu zaucdapui ganv khou, Charm is deceitful and beauty is vain. A woman who fears to the Lord to be praised. Sa e. Mangui zauc hei meic guatmei de. Lungsa gaymei ni maan dat ni de. Tiki ringhpouc ta, champoukloumei pui ta thu thuanc ku bam puni, kum sa e. Mangui naimei, zauc khou, zauc gaymei. Mi tuang deceit, charm samei hei Hebrew lat khou zaucpui ganv khou tuang kabah hei, meic lungning kalung khou tuang kapaeng khou, aniu pum tuang swmei khou, karuh kara gaymei, how gaymei khou, how gay khou na bammei hei lasting sw ni tuangmei. Aniu lungsa gaymei ni mi tei gay tan tana bam ni tuangmei. Mi thu kapaeng khou tuang zauc gaymei tuang de, mi thu maan kanimei tuang de. Kummei tiki, ringhpouc Ravguangc ta pingmei thaymei pui khou naimei tei thu, tingsaengzaeng Ravguangc khou naimei tei kumna naina bam puni twmei tuang lam khou saloumei tei kumna mi khou aniu zaucpui ganv how e. Kumna verse 31 tei ni kum salou e, kamei rui taloumei guay tei chaklou tio. Meic kathuic rui kata champoulou biu rap e, kumna sa sei. Pui nunc guay rui na Ravguangc zanc khou talouna bammei, zianlouna bammei, swlouna bammei guay aniu chakpui ganv khou, kaniw ta thuanc kulouna, neihlalouna tana bam tat ta nimei hei aniu swlou biu rap ding e. Kumna aniu phwamling rui na sei hei, aniu pui swna bammei guay ta Ravguangc zanc khou thuanc kuloumei tuang, chakhwang swloumei tuang, talouna bammei hei, nangniw rui na Ravguangc zanc khou taloumei tuang, zianmei tuang, taloumei tuang, chuat tei aniu taanc tanglou ngam mak khe. Kum bam khou sini Ravguangc zanc khou guanglouna bammei guay rui na thuanc kulouna, kalumlouna bammei tuang ravsuai hei nangniw guayna khou sei hei suaihiam daihmei tei laatow puni e twmei tei kum salou nimei tuang the. Khamhmei khou Timothy hei mpeyna chabuan khat swna rav ta thaymei, ravchaptatmei, Ravguangc tuang siamruai swsuina swna bammei e. Kamei hei Ephesus tuang church khou chabuan khat swna pastoral tuang ministry taanchuina taanna bammei ta Apostle Paul ruina kata kumna salou bo twmei tuang la bam tei ni palou ni e. Second Timothy chapter 1 verse 5 khou kum hylou e. I am reminded of your sincere faith, a faith that dwelt first in your grandmother Lois and your mother Eunice, and now I am sure dwells in you as well. Sa e. Timothy hei Paul ruina zinglianmei kana kumna kamei katanna Ravguangc tuang siamruai tuang taanv khou chamlou dinclouna taanc chamna bammei, Ravguangc tuang gay taanv hei kamei taanchuina taanna bammei howpui ganv khou kata samei hei, kapey Lois, kapui kanei hei Rav ta thaymei, ravchaptatmei pui, kanei tuang kalingmei lwmmei naimei tei asei nang khou naina bammei ta ai how e na kum salou e. Kalam thu, kapey ni Rav ta thaymei, ningtingmei, ravchaptatmei, kapui ni Rav ta thaymei, kanei ruina kakaikhunc khou Timothy ruina puanc kai rap ruina, alau ruina kalumlouna chamlouna huayneyloumei tuang kathay tei kakhou laatowna bammei tei Paul rui how ruina kata salouna bammei tei aniu mi kazauc puna how e. Hei zaeng khou na, aniu kaikhunc khou pu ni aniu nac nunc guay ta chamlouna bammei ni mpeyna gay the. Kummei tiki pui ruina bumei tuang nac nunc guay tei chamloumei, kalumloumei, nzianmei tuang taanv taloumei tuang kathay gaymei, bumei laatowmei tei aniu mi kazauc puna how e. Kumna sei Mother's Day khou aniu guangna da bammei, guangna da bammei pui, aniu pui naimei rana di the. Aniu pui ruina nang khou akhou nzianna taloumei tuang guay aniu pakhat patpui ganv khou, charynmei ramzian, aniu muang rui sa pat ta ngam makmei ramzian aniu pui ruina nang ta ta nzianlouna bammei, kaniw rui nzianloumei tuang pou hei aniu ring bam san, aniu pui khang talouna khanglou bam sini, aniu khanglou da ngam makmei tuang ramzian aniu pui ruina nang ta ta nzianlouna bam e twmei sei kum salou ni tuang e. Na sei Mother's Day khou nzianmei aniu pui swna bammei guay ta, apui le, nang hei gay e, nang ta nzian e. Mother's Day khou tat gaymei, nzianmei tuang thuanc kuloumei tuang lakang guangna da bammei guay ni aniu ta nzianmei pui ta salouna bam kan e twmei lam gay e. Aniu pui ruina nzianloumei ta chakpui kang kamei kamei mpeyna sa kanei kanei. Kumna asei suanmei ramh thay makmei dingna bammei ni, apui ruina nzianna makuat maluatlou khatni kage naimei tuang duan guay khou chamlou khaloumei tuang pang khou na sei hei, Ravguangc hu khou lwmloumei nzianmei guayna hu khou dingna samei hei, apui rui nzianna taloumei tuang pang khou e twmei tei kumna sei hei, Ravguangc zanc khou sakhi sw bam tuang e. Kumna apui hei ramh khat sin thaymei, lairik ni A B C kui sin thay mak ding e kummei tiki thu, Ravguangc zanc khou nzianmei tei naina, kana ti hei chamchuilou, kalumlou, talou khalou nzianloumei pang khou na sei hei, suanmei ramh thay makmei hei, kumna lungna bammei hei apui rui nzianloumei pang khou e twmei tei meic khang meic lungning khou mpeyna nzianmei, kandih panty patlou ta kan the kummei tiki, nzianna chamlou saloumei tuang guay hei meic lungning khou ataw ni chu tan tanna meic lungning kumna how e. Kumna neih khat, unei bu thumh hu tei the, zip kayna meic mang tang, mang hei ping hakmei man tuang. Kabam khou kabam ni thaymei tu, singbut kawmei kumna tat bam tuang, katatna tatna, thay mau dangna bou khay ramna ai kiu, as ngam khe ta thay ping hakna bam tuang kum tiki, apui rui guangna aban hei zayna zay thau ra, as nung tei akhang mpeyna charynmei tuang, meicpui ramzian hei ni mang khou nganvna pingna ngamna thei pung the twmei ganv khou guangna zay thauloumei ta how khou, as nung tei zip tiang, lang khou zip tiang thangna, kai, thorengpui ta, kumna sa anei thu nzianmei tuang la hei kara pei kara pou sa ni, meic rammei thu darling, nzian chuina, gaymei, kalun gaymei kum sa khe, anei thu kara pei kara pou ta ram ni, meic rammei sumei thu meic kumna sw damei nei hei, ata kawmei thu kazi mei kan daw twna ni, ki ana kamei mpeyna alauna kalun gaymei ni twna kum sw, kara pei tu hei kalanmei, anei tuang secret, nzianmei tuang la tei scrap pei sei zi bang hei amang thu charyn tuang, ping hakna ching danhmei phey khang tu bam khou apui guangna zay thaulou ne, pari kumna raclou e. Meicpui ramzian hei kandih panty luailou ta kamei tang asini meic mang hu guangna, meic pingna sw bammei ganv khou, zay thauloumei hei akhanpui ganv khou, charynmei ramzian zian ning e twmei tei mi khou laatowmei tei kumna salou nuh bam tuang e. Peyna thuanc ku the. Aniu phuamling khou bammei aniu meic guayna, aniu pui ta kaganv kathuicna khou chakhwang swlou lana, kaniw la tei piu lana, thuanc kulou lana, kaniw guay ta siamruai sw suilouna, aniu kanac nunc swna bammei guay ni, Ravguangc tuang gaymei suaihiam gaymei tuang taanv tei aniu taanv nunc guay sw kho twmei tei sei duinana, Mother's Day tuang neihlamei tuang pui gaymei aniu phuamling khou ni guang lana, neihla chammei tuang ganv khou Ravguangc tuang ringhmei la kang khat kanei ne, sakei sakuna salou pi tuang the. Rav ta thaymei, ravchaptatmei pui ruina kanac ta akumhmei lung khou chamlou dinclou bo twmei tei aniu chu the. Aniu guay ni, aniu nac nunc guay ta chamchuina dinchuina bam the. Ravguangc rui khalouna, aniu nac nunc guay ni Rav ta thaymei, ravchaptatmei, Ravguangc tuang hymdaihmei nac nunc guay swna lungc puni the twmei tei sei duinana sakei sakuna salou pi tuang the. Meic guayna khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw di tho. Thuanc ku the.